अब तू एक काम कर, चल के इस कैमरे की बैटरी को चार्ज कर ले। ऐसा है, बैटरी चार्ज करो तम, बजट कम है, मेरे बस की ना है काम। शेर सिंह, हम अपणे कमरे में हैं, म्हारा खाणा वहीं भिजवा दिए। ऐसा है जी, मैं हूँ अकेल्ला, बजट है कम, खाणा खाणा है तो मेरे घर आ जाइयो। सुनो, हीरो ना बनना तुझे? मुझे ना बनना हीरो-वीरो, खाणा खाणा है तो मेरे घर आ जाइयो। भाई डायरेक्टर साहब, म्हारी बात सुन लो, यू जो तमने म्हारे मुंह पे खड़िया सी पुतवा रखी, इसे तो तरवा दो। अरे तो मेकअप मैन से कहो ना जाके। अजी कही थी मेकअप मैन कू, न्यू कह रहा ना तो रुई है ना करीम है, बजट कम है। रुक जाओ यार, हम देखें। एक काम करो, चल के अपने कमरे में बड़ लो, सुबह देखेंगे क्या करना। ये नौटंकी कब लो चलेगी तेरी यहाँ? क्या बात होगी जी? भाई, घर म्हारा, कब्जा तेरा, हम खाणे पीणे से भी, उठणे बैठणे से भी तंग आगे। कल चले जाएंगे फूफा जी। नहीं भाई, शाम लो चले जाइए, नहीं गया तो तेरे ताम झाम सब बाहर फेंक दूंगा। कोशिश कर रहे फूफा जी, कल चले जाएंगे। हाँ भाई प्रदीप, रिश्तेदारी में तो आ रहो, इस नौटंकी को लेकर म्हारे यहाँ मत ना आइए। हाँ, शाम को मुझे दिख ना जा कोई यहाँ। त्यागी जी, म्हारी इज्जत खराब ना करवाओ। इज्जत तुमने खराब करवाई है, बजट थारा है नी, अच्छा बजट होता कहीं बाहर चलते। हाँ, ऐसा है मैडम, पहले हम कर रहे हैं आप दोनों का गाना, उससे क्या होगा कि आप एक दूसरे को समझ जाओगे। ठीक है। और उसको शेर खान को भेज रहा हूँ मैं, आप गाना सुन लो आराम से, लिपसिंग याद कर लो, ठीक है? ठीक है सर। इनका भी कर दिया फिर। ये जो मैंने सीन लिया है ना, ये मैंने बहुत ही बढ़िया लिया है। ठीक है। और ये वाला सीन, ये तो मैंने बहुत ही बढ़िया लिया है। ये सीन तो मैंने बहुत ही बढ़िया लिया है। अच्छा, अच्छा। सुन भाई, गाना बहुत बढ़िया बनाना है ये। ठीक है, तो फिर क्रेन मंगवा लो। क्रेन का बजट दिख रहा तुझे? तो एक बुग्गी ले आओ, उसे ऊपर नीचे करते रहियो। मैं जुगाड़ करूं और तुम गाणा करो। चल खड़ा हो, फटाफट करेंगे गाने की तैयारी। आ। आओ मैडम, आप भी आओ। अच्छा, अब एक काम करो, आप लोग कर लो आराम, मैं त्यागी जी के सीन निकाल लूं। पहले मेरे सीन निकाल लो, मुझे कल जाना है, मैं किसी भी हालत में रुकने वाली नहीं हूँ, चाहे तुम्हारी फिल्म बणो चाहे ना बणो। सतपाल दोसा जी के प्रोग्राम आगे दिखे मैडम। किसी का हो, तमें धार लेणी है। मैडम, महीने में एक दिन तो हमारा भी होना चाहिए, या हमारा इतना भी हक ना? तुम्हारी शूटिंग जाओ भाड़ में, मैं अपना प्रोग्राम नहीं छोड़ सकती। हम तुम्हारे बगैर शूटिंग नी कर सकते। बकवास कम करो, शूटिंग कर लो, बजट वैसे ही कम है थारा। मैं अभी आ रही हूँ ड्रेस चेंज करके। ऐसा है त्यागी जी, आपका लड़ाई वाला सीन तो लेंगे हम बाद में, पहले ले रहे हैं आपके प्यार का सीन। ठीक है, पर भाई मैं इसमें बहरे का रोल बिल्कुल नी करूं। क्यों? अरे थारा बजट कम है, बहरे का बजट पूरा हो लिया। ठीक है, लो जाकर सीन पढ़ो। ला बे डीवी, दिखा कितनी भरगी। दो भरी हैं। अरे ला दिखा दे, मैं नाम लिख के तो रख दूं। ना, बिल्कुल नी देणे का मैं। थारा बजट तो वैसे ही कम है, तमने मेरी पेमेंट मार ली तो? ठीक है, यहाँ तो मैं तुझे के कहूँ, बाद में बढ़ाऊंगा मैं तुझे कैमरामैन। चलो जी, चलो जी, हम तैयार हैं प्यार करने कू। चलो पहुंचो सेट पे, आ रहा हूँ मैं। चलो अब सेट पे चल दे। चलो। अरे कैसे उदास बैठी आज? गाम की सारी लुगाई मेरै ताने मारैं। के कहवें थी गांव की लुगाई? न्यू कहवें तेरे बालक तो होते नी। वे भी ठीक कहें। मन्ने तू कई बेर समझा ली, मेरी बात मानती ना। तू ही कह, बालकों के गू मूत उठाणे मेरे बस की ना। कदी प्यार तै बोली तू मेरी गैल? ईब बोलूंगी। चल बोल के दिखा। आ। कट, कट, कट। अरे रुको। अरे कहाँ चले गए? खोलो, खोलो। मैडम, ये क्या है? अंदर क्यों बड़ गई? ऐसा है, जो तमने कागज में लिख रखा है ना, मेरे बस की ना सबके सामने बोलना। अरे, अगर आप नहीं बोलोगे तो देखने वालों को कैसे पता चलेगा कि जिन औरतों के बच्चे नहीं होते उनके दिल पे क्या बीतती है? ऐसा है, मुझे ना समझावे, मरद बीर की बात ओल्हे में ही अच्छी लगे। ये फिल्म है मैडम, यहाँ सब कुछ करना पड़ता है। जितनी तुम पेमेंट दो ना, इतने में तो मैं अपनी सिकल भी ना दिखाऊं। अरे एक बात सुन लो, रे थारा बजट तो कुछ है नी, सीन म्हारे पे करवा रहे उल्टे सूधे, हम नी करते। चल रहा। इसमें ऐसा करेंगे। सर जी, हीरो हीरोइन तो आगे। अरे तो मेकअप करवा दो उनका। करवा तो दिया मेकअप। लिया फिर। यू गाना इतना बढ़िया होना चाहिए कि अलग दिखे। तो फिर एक काम ना करें, किसी फार्म हाउस में ना चलें, इस बाग में के इधर आया। अरे यहाँ तो वैसे ही बजट कम है, फार्म हाउस चाहिए इसे। हाँ भाई, गाना सुन लिया तुमने? हाँ हाँ, मैंने सुन लिया गाना। चलो फिर लोकेशन पे चलो। चलो, ठा ले बे कैमरा, चल। चलो, आप भी आओ। अरे कट, इधर आओ, जल्दी आ जाओ, आ भी जाओ। ये क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो? क्या करूं मैं, ये बताओ, हैं? तम सारे पागल हो लिए और पागल मन्ने भी करके छोड़ोगे। मेरे बस की ना थारी फिल्म करणी, बजट तो इसका वैसे ही कम है, ऊपर तै भूखे मरण लग रहे हैं। सोनीपत तै ल्याके यहाँ यूपी में पटक दिए तमने। डिग जाओ यहाँ तै, कदी तारूं थारा बक्कल। ये बणावेंगे कम बजट में फिल्म। अरे यार, क्या करें, कैसे कैसे आ जाते हैं यहाँ पे, जन्म दुखी कर दिया। अरे क्या करें अब? चलो, एक काम कर लेते हैं, इनकी फुटेज काट लेते हैं, अब तो सन भी जाने वाला है। चलो, और क्या कर सकते हैं, चल आओ। हीरो भाग गया, ताई रोल करने तै मना कर री, अब के करें? भाई, एक काम करो, एक गाना बच रहा ना पिछले एल्बम का, उसे पूरा कर लो। बुलाओ तो फेर, उस गाणे को कर ल्यो। अरे शेर सिंह। यस सर। त्यागी जी को और मैडम को बुला के ला उस हीरोइन को, जा, जल्दी जा इस छतरी को लेके। अब एक काम और कर लो, पेमेंट का इंतजाम कर लो, कल कू पेमेंट देणी है सबकी। कल की कल देखेंगे, आज तो कर ले कुछ। त्यागी जी, हम आपका एक गाना हीरोइन के साथ करेंगे, ठीक है जी? अजी, गाणा तो तम कर लोगे, बजट तो थारे धोरे है नी, अर मुझे काम करवा रहे तम हीरोइन की गैल। अरे त्यागी जी, थोड़ा साथ और दे दो म्हारा। अजी, कमाल हो गया, जिसका बजट कम हो उसे ताऊ बहरा याद आवै। अरे कोई बात नी त्यागी जी, इस बार बजट कम है, अगली बार बढ़ा देंगे बस। चलो ठीक है, पर एक काम तो करो, एक आधी जोड़ी कपड़े तो दिवा दो, ऐसे के बिल्कुल ही थक गए। शेर सिंह, शेर सिंह, ओ शेर सिंह। यस सर। एक काम कर, त्यागी जी को ले जा, इन्हें तैयार करके लोकेशन पहुंच, ठीक है? बजट तो है थारा कम, मेरे बस की ना बार-बार चक्कर काटणे। जावे, काटूं चेक तेरा, ऐसे तो बन लिया हीरो। आओ त्यागी जी, आओ। तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? सर, एक राउंड ट्रैक तो मंगा लो। राउंड ट्रैक? म्हारे कंधे बैठ घूम ले, वैसे ही बजट कम है। चलो जी, कौण सा गाणा करना है कम बजट में? त्यागी जी, ये हीरोइन है, ये आपकी साली का रोल करेगी। आपका जीजा साली वाला गाना निकाल रहे हैं जी, ठीक है जी? साळी का करो या घरवाळी का करो, हमें तो काम करना। आगे लाइन पे त्यागी जी। लाइन पे ना आया, इस भूल में ना रहियो तम। पेमेंट पूरा लेके छोड़ूंगा थारे पे तै। चलो कोई बात नहीं, काम करते हैं, गाना करें? करो। चलो जल्दी चलो, ले पकड़ इसे, चलो। त्यागी जी, आज लास्ट दिन है, फिल्म पूरी हुई नी, क्या करें? एक काम करो, क्लाइमैक्स निमटा लो, बीच में कुछ भी डाल देंगे। अब तम करोगे या मैं करूंगा? अरे शेर सिंह, इधर आ। क्या बात है? बुला के ला सबै। सब कू बुलाणे का बजट है थारा? मेरी मानो, एक-एक कू बुला लो। काटूं चेक अभी तेरा, तू बन लिया ऐसे हीरो। हीरो हीरो कर रखी, मुझे तो ऐसा लगा तम हीरो तो हीरो, मुझे हीरोइन भी ना बणाओ। बुला के ला तू, जा। अरै फटाफट निमटा ल्यो, सब भगणे वाळे हैं। अरे कुछ ना कुछ लेके ही मरूंगा। एक बात सुन लो, मुझे ना मरना थारी गैल, मुझे तो अपनी पेमेंट चाहिए एकदम खरी। फिल्म पूरी हुई नी, मांग रहा पेमेंट, तेरे रहो चुपचाप। अच्छा एक काम करो, लड़ो मत, चलो चाय पीते हैं। त्यागी जी, मेरी फिल्म पूरी नहीं, फेर देख लियो। अरे देखो तुम, इतने महंगे आर्टिस्ट बुला लिए, बजट है थारा? अरे चाय लिया भाई यार, जल्दी आ। दूध नाय, चीनी नाय, पत्ती नाय, चाय कैसे बना दे? सारा सामान सपड़ा पड़ा, आटा नाय, सब्जी नाय, कुछ भी, नमक नाय, मिर्च नाय, तेल नाय, हल्दी नाय, जीरा नाय, सारा सामान खत्म हुआ पड़ा। सामान ले आओ, सब बन जागा। चुपचाप रह यार, जहर चल रहा, चलने दे। अरे, मुझे तो मेरी पेमेंट मिल ही जाएगी ना? पेमेंट चाहिए तुझे? पेमेंट चाहिए तुझे? अरे, अरे, पेमेंट ले ले। पेमेंट चाहिए तुझे? अरे, पेमेंट ले ले तू। पेमेंट चाहिए इसे। पेमेंट चाहिए ही नी।